Apugan ŋes elosikinit alemar ibakor kotuŋa koipone lo ayaŋaun programs lu ikeunit etuŋanan lokwap. Ediope kotoma programs ka ŋul ŋes Emyooga, lo alimo ecaman lo Soroti district Simon Edoru ebe alototo bobo ice tuŋa aitapar isirigin ŋul aboisit na aibikin toma aicurus olosikis akwi amatar keda airosi aŋor. Ogebe la medi no akwata kanyam mere. Da kwaja mse jana ibere sena da kwata. Utaka ibere wala. Ukula ni jai ba ki ba lo le kuna pa ni. Onyam akiriŋ, onyam emuceri. Ara mi lo kunidi. Osoda kwata kwi, ere mama suka, yo da kwena suka. Ejo le kura ko mere ko du kwi tomo. Ya sa ki ku yo le na bo le so ko akanya. Eji ko na tomo to, yo da kwena nyo. Ekot, osoda ja ko ra chuka konye akona meri. Ibere ya suke ni ngo. Akoro ŋini poni kire millionaire ni supare. Ore nyo ni dulane re nyo. So this money, let us put this money to use. Drinking beers from the time you made 18 years. Has it changed your life? Eloko kuo ni geno paka nan? It has instead caused problems. Itumo ke mo medo ni can ucanda. If you go to hospital to check on the status of your lungs, your liver, they will tell you you have a problem. So the money, your money has caused you problems. Ayaiton na agwelanar ko Soroti Joy Apolot nes abala ebe ainiŋosit na epol kane ejaas ituŋa nes amamus amisikin ainapeta nu apugan. Ibore bala nesi ebe ayaŋau ationis. The loan recovery is low due to a negative mindset. Inera kotoma apak na ipejokitor eminista lo Emyooga Haruna Kyeyune Kasolo Soroti obuku lo Soroti, Apolot nes abu itejena ebe abu apugan odutakinite Soroti district isirigin ebilion 1 kede milion 500. Lu da ebe apedosi ber ituŋa ainyakun isirigin imilionin 300. Ibore itodunit ebe mam eswamae arai bo nat einyake lo isirigin erai lo itelelei. Even if you are saving 1,000, but you are doing it daily, that's enough. Akadi ni itikano lukumi doli tine buli ceŋ buli ceŋ. Don't break it. Eromo, kur itur. 500, it is okay. Kadi 500 buli ceŋ buli ceŋ sente no. You will get there. Ituno kuno da. But you don't want to save. You are instead saving in your stomach. Memba lo parliament lo egwoikit Soroti County Patrick Aeku nesi alakara kanu apejo ke minista kobala ebe ayaŋau ŋesi aburira aitacaikin ituŋa akiro nu lem nu ipu nu mam ituŋa emisikitos. Kota acamanaros ebe PDM kwana anu ikaru 2 mam ber ijo itaci. Do konye anu ikaru ilapio 36 ogearo konye ijo aitac, which means ebe PDM kwana erai ikaru 5. Idau ba acamanar iboro lu ipu noi. Ibanks lu lem elemanarit isirigin ituŋa 20,000, ŋun lu alemanarit kesi ainyakain. So ŋinitwan kwana ikoto kwana atukoin yes adopar ebeit ŋes einer kede ibanks. Aitemoikin ka apun ŋun abunio ŋol kere aupar anu yes alemun ikusi 20,000. Ebank ebeit atubor erai 5,000 bon. Aŋaar account erai free of charge. Kosodi bobo apote itigogoŋot akiro, imedaut ijo Emyooga mam bo ijo ipirai aimedaun o PDM. Eminista nes ejai ane Teso airimirim ka aanyun epone lo da elototor ainapeta nu apugan kacut Emyooga keda PDM lo abu apugan oya isirigin. Godfrey Ojore, TV East, Soroti.